Assalamualaikum, Aba. Iyo, waalaikumsalam. Bune, Paman? Ake re ni, kataho HP. HP ake ke lu'u oi, Aba e. Tiba-tiba made lalo. Kataho wea, sabune pun co'i de. Nah, muncul lah. Oh, iyo. Loa taho? Mada ma cek tio wa'u ke, Paman. Iyo ra. Bantu tio wa'u, lu punya rendang ke, Paman. Roci ra. Iyo ra. Iyo, ngena. Iyo, ngena samporo. Aina lao lero, Paman. Iyo, ngena ke. Roci ra. De konslet HP ke ni. Au ra ke, Aba? Ti taho HP ke re, HP iha wali. Au wali iha kaina? Lu'u oi. Oi moti ro, oi au ta? Oi di WC ka re. Tio pu ta HP ke ra. Desak. Jao ta dei e ni. De au loa mboto oi ta dei e ni, ina. Pangi e ni. Au si sambura ke? Tembok tertentu no. Au si? Ina, de ngolo au si ake? Bune pernahku iu si ngolo ake. Boro, Aba, mada ngupa anti gores si boro. Assalamualaikum, Aba. Iyo, iyo, ngena samporo. Oh, iyo. Bune mana? Mada ne'e sodi, wara anti gores ta? Oh, iyo, wara. Ru'u HP ake. Oh, iyo. Wara, wara, wara. Nah, ita mpa ntanda film si ta WC. Berarti nahu ke wunga ta'i si. Mabu wali di jamban ede, di kloset ede, wara ta'i wali ede. Aba? Bau? Hengge. Ede hengge senama bau re, Aba. Bau, Aba? Itu HP. Bau made kai HP nahu? De HP lu'u ta'i jao ro, au jao ta dei ke ra. Ma taho ngampo, Paman. De HP ita de ta'i jao de. Ta'i jao na pake rima. Kau kata de ane tukang servis HP ande ni. De resiko teknisi ni. Bune-bune keadaan HP de resiko ndaimu ni. Gawe wali HP na, taho wali. Bak, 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 ketulah, bak, bak, ketulah ina ede. Wah, lu sudah. Sambura oi di pahu mada de, de ta'i jao de. Sambura-sambura pahu kan kecil au akan de. Nah. Iyo, lembo ade, ari.